Manado, Mboro Manado. Vave. Yo mbashi vave. Amuntaki. Vave. Yo mbashi vave. Mboro Manado, Mboro Manado. Vave. Manado, Mboro Manado. Yô, mba soo u tackling unemployment gaga. Unemployment, you know. After advertisements were all over the town, eh? Mboro, let me tell you right away. After your mommy has given birth to a bouncing baby boy, we hear me and call a house girl regularly. M ôr we nger vacancy. U yem u za nger vacant, ve lu henen yô gba pe fill de vacuum in the equilibrium. U tôô kwase hen tom nana yem za kilen mama wou wan a ndio. So ve lu cian u van, za nger vacant instead of vacancy. Now, brother, how can we tackle the problem of unemployment in Nigeria? Ne nenge je tsi ior i gbe mkpangu wen tsô gba tiro. Buhari kpôô kpôô yange promise Nigeria stable power. Steady power supply. Ai de va di presence ga artificial heat. Mboro. Mboro, akaa a Nigeria ka akaa, kera za wan uwegh sha mi ga o. Yange Buhari promise stable power supply. Kpa hegen ne za replace kwagh la with mbagbidigbo. Instead, ka mbagbidigbo lu a nan se hen ijiir ne, and you can see what mbagbidigbo did in Naka. What one in Naka? Even in Abagana. The case of Abagana was a suicide mission. But who are you killing you at the same time? No. Well, who are the same but me look at you, but my killing at the same time. If it was the case of killing, se ma zôhô iyol sha mi yum ga. That would be who are you kill sha mi? Can you imagine that? Just yesterday, after the killing of Abagana, I still have a call that there was an equal attack in Naka. They attacked the residents of the left and the right, and there was much dead body. But we need to employ people. Employ ior, ka nena? How can you work without employment? We have to work with employment. Alu Nigeria kpôô kpôô unemployment ne problem yô. Since u soo tom, u tôô mo genius, kpa u wan a mi ga o. Alu Nigeria ka unemployment ne problem yô, since u ka employment in the you go. You see? Or tser iyol mbi ne me er torokerotô. M ta tie. A zungha. Suit without tie ga, ka hospital without bed. Oh, you know. Mi ne me ko tin ve era na we we ka ju me mu bun a iji ne. Wo pa shenge van. Ambi va kar a kos u er wan sugh tura u er ma pe yô. Tem u pande vea? U pande na. Kwagh er ga. So, m ungwa ken ijiir igen la ka tom, tom her, i kaa er interview. U soo tom u? Tom. Sha m soo u zuan a tom. Me don di do. M fa ijiir ken Nigeria hen ci u nan ior tom ya. Ka ior uhar. Ado man Mboro. So, u ngu a CV wou heela? Wa ma kwagh wangu ku fa ye hen, u ton a tseegh m kena ye. Ma kwagh ngu hen. Nahan ga, u za hen ijiir i ior mba ba lamen zwa Tiv ga, ka Buter tseegh. Can you speak? No, ka zwa Buter la ku taver mo, kpa me nôngo. U nôngo nôngo? M nôngo. Not at all. A gba pe u fa Buter tsembelee, u ungwa ga. M nôngo a mi. It's okay. I can see you, sir. Yo, mbashi vave. Amonta. Mboro, m venda a we mer m fa kwagh u laptop ga o. M venda a we mer m fa kwagh u laptop ga, m ngu sende we kwagh ne ka packaging. Zurere ki ve kwagh ne laptop hen, m venda ku kwagh u laptop. Ado bum ivom kpôô kpôô. An office without laptop is just like a hospital without bed and injection. Wala, nga ya, ka packaging, nga ya mo nenge need laptop lu hen ga. Ori kire. U va se mbayange 18 years, se sha village ne ga. Ka problem o. U ta ko mbala mo kete jini jini. Wala. Yes, sir. Come in, come in, come in. Feel free. Yes. Are you here for the interview? Yes, sir. Yes, sir. So, what is your personal nomenclature? Mboro ore. Ngu zwa ci awa, ngu zwa ci wi. Ngu ci wi. Yes, sir. Yes, sir. Mboro ngu pinen we je ze. Yes, sir. Yes, sir. Iti you. Iti you er ana? Ana? Oh, oho, my name is Nzidahio. Mboro. Ado. Nyôr a kura sha data. Kwagh ne zan ken itan a ve sha mi. Zan a mi kure kure zan a ya. Mboro. Can you transmit that to the present continuous state of the nearest adjective of the English of the communication of this inward to the present nearest of the English? I chase antelope. That is Nzine. I chase antelope. It does mean Nzine is a friend of lion. Lion. Young man. Yes, sir. Come tomorrow. Come tomorrow. Interview wo nyôr. A nyôr sha data yem tema cha hige. Sha database. Come tomorrow. Okay, sir. Tomorrow. Yeah. Tu tana ve sha kwagh ne chôr chôr, se haya laptop ne. Una vihi ga, you will pay o. Bro, laptop i tsar ga nahan vi. Ngule forget. Next patient. Available. Come in. Afternoon, sir. Afternoon, sir. How are you? I'm fine, sir. Ado, u ke problem u tavi u hen u zua mi. Hanma kwagh hen ga, ngwa ki mo. Remain silent. Young lady. Sir. Are you here for the interview? Yes, sir. What is your personal nomenclature? Sorry. Mboro, Ongozwa TV. Why? Di gba ma maren ka don na hana. Sorry, Mboro a wene te. Mboro a wene ga. Iti you ana ka we. What iti you ana? Sir, my name is Anyangodo. Anyangodo. Yes, sir. Ado, nyôr a kwagh a database. We iti you ana? Nyôr a kwagh a database. Sorry, sir. Be very careful with interview. Enter the database. Mboro. Ado. Can you translate into the nearest present continuous future of Anyangodo into the English language? Lion mother goat. Nyôr a kwagh la. When na? Anyangodo means lion mother goat. Oh. That is the meaning of Anyangodo. Lion mother goat. Young lady. Sir. Come tomorrow. Mboro. This case is a case of come later, not come tomorrow. It's a case of come later. You only get am ram the pande. Mboro, wait. Wait, wait, wait. Wait. Let me go and find it for you. Sit down. Dem mo da find sha ci wo. Wait. Nenge, Ado. Don't bring any argumentative panyua here o. Nenge, cry and go is a case of come later. Not a case of come tomorrow. Go and come tomorrow. No, it's a case of come later. Come later. Tomorrow. What's your mom? Council, council issue here. They tell you now. Bro, but you are. Pepino kwa jire. Who transmit you the agua back there and you making you behave like this? But you are wrong, bro. I come where you would have one shot and then mama will be mad and catch up with you. Yeah, that, yeah. Mama want the one the problem. Ka i cii la mbu me ga i yôngo kon i tser u tser. Nenge le lu kwagh a lu 82 years na wa kwagh ngula maa. Je dôghso. U van je u nenge ja wa ga mo wan mbim kwagh kôngo. Amina. Ngula mo ne we right now ne ko da we zem ja yango just one. Era buga adult school. Sha village. Ehe! I sit down. I sit down. Ka we laptop ne. Job te u ngu translate ati ne ke job te je ma me, there's something wrong. Na lu ke Anyangodo ya ka lion mother goat ga. Or a kaa mzine yô ka chase me. The Antelope. Naga, Anya is a friend of I chase antelope. Antelope. Antelope, eho. Eho. Anya ka lion. Wona. Dem za hum. Ta hum, ta hum, bulu manado. Ta hum.